ڕێز و حورمەت دێرم ئەڕا ئیوەێ ئەزیز کە ئی ویدیۆ دوینین. ئیمڕوژ یەکشەمە و 1 مانگ 2، 2020 زاینیە. من ناوم بەرزۆ ئەحمەدیە، وە ویدیۆیگ تر لە سری ویدیۆەل وە ناو گوران هامە خزمەتانە. لە ئی ویدیۆە قسە و باسێ کەم لەسەر سێ بەن لە سێ شەخسیەت گەورە یا تاجر گەوهەر وە زوان دەفتەریەگە لە سەدەی 13 هجری. ئەو سێ کەسایەتیە، ئەو سێ دانا، ئەو سێ تاجر گەوهەرە، کەریم جەلیل یا کەریم خەلیل، دووسە بیامەیی و ڕەزا کرنی. ئی سێ کەسایەتیە هەر کامیان لە بەنێکە، قسە و باس خوەیان لە ڕوانگەی خوەیان دەربڕین. فرە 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 وەداخەوە ئی کەسایەتیەیلە، ئی شەخسیەتەیلە، ئی داناوەیلە، ئی توجارگەل گەوهەرە، لە ژێر ناو دەوریش شەخسیەتیان دامڵکیاوەس. و من لە دویای قسەکانم ئەر وەخت فرە ویدیۆکە تویلانی نەوتن، قسە و باسێک کوڵ و کوتا لەسەر ئی بێ شەخسیەت کردن ئی گەورەگەل گورانە لە ژێر نازناو دەوریش دەمە خزمەت. ئی بەنگەلە قسەکانی فرە قویلە، قسەکانی ڕوانگاییە، دیدگاییە، فەلسەفیە و ناکریەت هەر وەی جوورە ئیمە لە کنار ئی قسەیلە، ئی گەوهەرەیلە وە سادە ڕەد بیمن و لە ژێر نازناو دەوریش یا عنوان دەوریش یا بەرچەسپ دەوریش خیاڵ خوەمان ڕاهەت بکەیم و بایەخ و نرخ نەیمنە گەوهەرەکانیان. من کەریم خەلیل بەنەکەی، ئیچ لە خزمەتان ئەرز بکەم کە بڕێک هەڵە هان ناوەی، من فرە ناچمە ناو نرخێ، چەن هەڵەیەکی کە فرە لەسەر مانای خشتەکان یا وە لە کولە مانای بەنەکە هین کردن، ڕێگرە، کوسپە، ئەوانەیە بڕە شیکاریەکی کوڵ لەسەریان دەمە خزمەتان و وە خێرایی لەسەر بەسرا ویر و ڕای خوەم، قسە و باس خوەم لەسەریان کەم کە بتوانێتن زەمان ویدیۆەکە فرە تویلانی وە نەوت. دەعوای شێرانم سەربەن بەنەکەی کەریم خەلیلە. دەعوای شێرانم، قوڵقوڵەی ڕوومی دەعوای شێرانم. کە هەر ئەو جوورێک مەعلوومە کە من یە مەیدان، یە دەعوا، یە سەرهەڵدانە شێرانە ها لە ڕیم. کە قوڵقوڵەی ڕوومی بیشتر مەبەست یا مەنزوور لە جمشت، لە سەرهەڵدانێکی ڕووشنایی بەخشە. دەعوای شێرانم. زەڕە نە داود نیشتەن نەشانم، چوین قەواس نە بەحر قوتێ شێرانم. ئەڵبەتە ئی خشت دویە شێرانم لەیرە وەداخەوە کردنەسە قوتێ شەیتانم ک مەعنی نایەتن ک سەربەنەکەیش خوەی شێرانە نە شەیتان و یە دەسکاریە. زەڕە نە داود نیشتەن نەشانم، حالا ئحتمال دێرێتن ک ئی داودە هینێ کردوون، وە ئەسڵا وشەیگ تر، کەلمەیگ تر لە جی بیود، مونتەها لەیرە هەتا داودیش بوو، مەنزوور ئەوەسە ک ئلگوبەرداری لە ئی هینا، لەی ئەرکە، لەی وەزیفە، ک نیشتگەسە سەر شان منەوە، ئلگوبەرداری بیەسن لە داووە. هەڵا ئحتماڵ فرە دێرێ ک هینێک تر، وشەیەک تر فرە لە جی بیوتن. چوین قەواس نە بەحر قوتەی شێرانم، یانێ قەواس کەسێ ک لە دەریایا قەواسی کەیتن و یە لێرە مەنزوور ک قەواس هەم دانایی، لە بەحر دانایی قوتە بخوەیتن ک بزانێتن خەریک چەس، ئەهدافیان چەس، دیدگاهیان چەس و جوور شێریچ چە بکەیتن، هەوڵ بێ، موبارزە بکەیتن، وە قەوڵێ ک ئەو هینە دەعوا بکەیتن ئەڕا ئەو ئەهداف. چوین شێر، لێریچە هەم ئی شێرە کردنەسە شەیتان، ک مەعنی نایەتن. چوین شێر نە شکل و شێوەی دیوانم، وینەی وای شماڵ وەهار خێزانم. ئەلبەتە یانە بڕێگ لە ئی وشەیلە یا کەلەمەیلە فارسیەو کریا، من دوارە هەلان وە گەردانمەسۆ کوردی ک بڕێ مانای درستتر دەیتن یا یە ک لە دەمە شیرنترن وە وشەیلەوە. مەسەلەن، ئەڕا نموونە هینەکەی لە ئەسڵە وینەی باد شماڵ بەهار خیزانم ک تەقریبەن هەرچەن تەلەفزەکە وە کوردی توانێ ئەدا بکریەت، وەلێ خۆ، شیوە نیسراوەکە کردنەسە فارسی ک توانێ جێ هەڵا بوتن. چوین شێر نە شکل و شیوەی دیوانم، وینەی وای شەماڵ وەهار خیزانم. چوین شێر، شێر خۆ هەر ئەو جۆر ک لە خزمەتان کەم، مەنزوور جورئەت و شەهامەت و مەیدانداری و وە مەیدان هاتن تەوسیف کرد. نە شکل و شیوەی دیوانم، هەر ئەو جۆر ک یە مەعموولەن کڵامەکان بڕێ بەیان حەماسی دێریتن ک سەرچەوە لە شانامۆ گریتن. ک شکل و شیوەی ئەوانەی ک هین کردنەسن، مەسەلەن، کڵاو دوشاخ لە سەریان بێ ک ئامادەی هینن، پاڵەوانین، ئامادەی حەماسە ئافەرینین، ئامادەی موبارزەن. ک من جوور شێر هامە شکل و شیوەی ئەوانەی ک خەریک هینم، ک دیوان، ئامادەی جەنگم، ئامادەی رەزمم لە شکڵ ئەو هینەیلە ک مەعموولەن ئەو پاڵەوانگەلە لە حکایەتەیل قەدیم ک دیو ناوەلیان بردن. باید مەعنیەک تریش توانێ داشتوتن ک ئامادەی دیوان توانێ بوتن ک بتوانێتن ئەڕا دیوان، ئەڕا دروس کردن دیوان، راهبەری یا مدیریەت کومەڵگا هەوڵ بێتن. لە ئی دو مانێ توانێ خوەی بینیت. وەلی چون لێرە شێر هاوەلیە، توانێتن دیوان دیو ک ئەو هینگەل تۆسیفی ک ئەڕا پاڵەوانگەل کرد لە حکایەتیلە، مامولەن دیو شاخدار هات، چی، ئیجور کرد، ئەو جور کرد، لە حکایەتەکان جی خوەی چی کردگەسەوە. وە هەر حاڵ لە هەردگ مانیەکە مانێ هەمخانێک دێرێتن. وینەی وای شماڵ بیشتر چون دە ئی نیم خشت دویمە دەرکەفێ ک بیشتر لەورە مەنزور پەهڵەوانیگ ئامادەی رەزم بوود، لە شکڵ و شیوەی دیوان. وینەی وای شەماڵ وەهار خیزانم، یانێ جوور وای وەهارییە ک، جوور وای شماڵێ ک وەهار خیزنێد، گوڵ واسرە لە وەهارە گوڵ سەر دێد، یەسە ک ئەهداف من لە ڕێ ئەوەسە ک بتوانیمن چە، وەهار باریم و وەهار ئاوەیانی لە کومەڵگاکە دروس بکەیم. کورەی داودی وە جەخت دەمانم، دوارە لێرە داودی هاوردەسەوە ک کورەی داود مەشهوور نییە لە کەڵامەکانە. لێرە کورەی جەم توانێتن بیشتر مەعنی بێتن. کورەی جەم یا کورەی داودی وە جەخت دەمانم، یانێ وە تۆ دڵ خەریک دەمانن ئی کورەمە، گڕداین، ئی گەرم کردن یا یە گەشەداین وە ئاوری ئی کورە یا وە هین ئەو موبارزەمە. ئەهداف و بەرنامە و ئەهداف ئەو موبارزە خەریکم وە نواوە بوون. شەرارەی شەم نار زاڵم سوزانم، خب، وە شرارەی شەم، مەعموولەن شەم و پەروانە، شرارەی شەم، رووشنایی شەم کە یاریەێگ تر بتوانێتن بوونە پەروانە، مەبەست یا مەنزوور داناییە، رووشنبینیە، دیدەداریە کە بتوانێتن بزانێتن خەریک چەس وە دنیا، خوەندنەوەی ئەڕا دنیا بوود و ئەڕا ئەهداف و بەرنامەی خوەی داشتوود. خب، وە شرارەی شەم و ئەو رووشنایی شەم خوەی وە چە بکەیتن، نار زاڵم سوزانم کە بتوانێتن، ئاگر زاڵم وەل سەردەم خوەی چە بکە، بسوزنێتن. یانێ وە ئەو دانایی، وە رووشنایی مەسەڵەن لە رووشنایی دانایی رەهنما چە بکەتن، زوڵم لە بەین بوێتن لە سەردەم خوەی. ئاگر زاڵم وەل بسوزنێ یا یەک ئاگر زاڵم وەل لە ناو بوێتن. دەسیان لە حاکمیەت کوڵ بکەێت. شەکاکان سەرگوم نە روی زەمانم، جەنگ گاو شێر هانە مەێدانم. خو شەکاکان هەر یەچ لێرە بەحس لە دانایی خوەی و قرارێ یانە دانایی یان هابانە کە بتوانێ هەر کەسێک، شەکاک مەنزوور لێرە شەکاک دین نیە، مەنزوور لێرە شەکاک فەلسەفیە، کەسی کە پرسیار کەێتن، کەسی کە وە چەو رووشنەو مەسائڵ هەڵسەنگنێتن و هینێکی، شکێکی مەسەڵەن فەلسەفی لە مەوزوعات، لە مەسائڵ، لە خوەندنەوەکان دێرێتن. ئێسە وە قراری هینا، ئی داناییانە رووشنە، مەسەڵەن یە پلە وە مل داناگەل سەردەمیانە، داناگەل کە هانە پەی شک و شەکاکیەت و هانە پەی حەقیقەت یا راسیەکانە یا حەقیقەت پیشەن، کە یانە سەردەرگوم بوون مەسەڵەن لە نسبەت وە دانایی کە کەریم و یارانێ دێرنە. ئێسە شەکاکان سەرگوم نە روی زەمانم. یانێ یانە سەرگوم بن، گوم بن لە ئی دانایی یانە لەو زەمانەی ئەوانە. جەنگ گاو شێر هانە مەێدانم. خو گاو شێر لێرە مەنزوور هەم گاو کە جفت کردن بوودن، مەوزوعات و مەسائڵ رووژ چە بکەن، شیوە بکەن، هەمیچ وە جوور شێر ڕای موبارزە بکەن و مەێدان ڕای ئین بکەن، مەێدانداری ڕای بکەن و مەێدان ڕای واز بکەن و بوێنن و هەم جەنبێ وە ئیستڵا دەفاعی و هینی دیریتن، وەنواوە بردن دیریتن، موبارزە کردن شێر و مەسەڵەن لە شێر و بەورگەلێ کە مەسەڵەن لە شوون باوەیار مەنەجێ، مەسەڵەن مەنزوور ئەو کەسگەلێ کە وە توانا و وە شەهامەت و وە جورئەت و ئەو ئەهداف خوەیانە بەنە پیش و ئەڕای موبارزە کەن و ئێرەکانی لە ڕاسیچە بکەفنە ژێر مەسەڵەن هەڵمەت دوشمەنیچ ئەڕای بجەنگێن. شەکاکان سەرگوم نە روی زەمانم، جەنگ گاو شێر هانە مەێدانم. یەعنی لە مەێدانە هەم جوور شێر، هەم جوور گاو خەریک موبارزەیم. گاو لەێرە مەنزوور ئەوەسە کە جفت بکەی ئەفکارەکان لە ناو جامعە، توم بەزرە ئەو ئەفکارە، ئەو جەهانبینیە لە ناو کومەڵگا بوەشنی و چە بکەیتن، وە شەهامەت و وە جورئەت و ئەو کارە بکەی، ئەو لە مەێدانە بیت. وینێ شابازان، لەیرە من خوەم ئی «نە» وە پێ ئیزافە کردمە، چونک مەعنی نایەتن. وینێ شابازان نە دەوان دەوانم. یە لە هینەکە ئەسڵەکە یا وە ئیستڵا یا ئەسڵ، لە ئەوەی کە کەفتگەسە دەس من، وە لە ئەو خشتینە کە من هینیان کەم، پەیوەستیان کەمە ئی ویدیوە لە وەختێ هینێ بکەم، منتەشرێ بکەم لە سەفەی یارسان لە فەیسبوک داینەم، یانە کە ئەزیزیەل بتوانن مقایسەیان بکەن کە من چە تەقیر دامە. وینەی شابازان نە دەوان دەوانم، یە دوونادوون نویسانە ک مەعنی نێریتن، چون لە خشت ئاخریچ دوارە کەریم هاوردگەسەوێ ک دەوانە نە دوون. کەریم چون شاباز هەر نە دەوانم، ک لە خشت هەشتە، خشت ئاخرە هاوردگەسەوێ، ک یە رەسنێتن ک چە، ک لەورە دەوان دەوانە، چون شاباز دوون ئەوەز ناکەێد، لە تەپە وە تەپە، بەرزایی وە بەرزایی، چوتن ئەڕا شکار خوەی، وە مینەی شکار خوەی. وینەی شابازان نە دەوان دەوانم، وەختەن بخیز و وڵات ویرانم. خو جوور شاباز، شاباز مەعموولەن تەشبیهی کە ئەڕا ئەوەی کە بتوانێتن شکارگێ بار، وە شکار لە ئی ئەدەبیات دەفتەریە داناگەلێک ترە کە بتوانێت لە دەور خوەی جەمێ بکەیتن، کەسگەلێک کە، هاودڵگەلێک کە بتوانن وەلێ بوونە هاوسەر و هاوگام ئەڕا وەنواوە بردن ئەو بەرنامە و ئەهدافە ک یانە ک لە سەردەم خوەیانە هین بینەس، داشتنەسە. خو وینەی شابازان، جوور شاباز دەوان، هامە دەوان دەوان، ک بەرزایی وە بەرزایی، کویە وە کویە، هامە پەی شکار. وەختەن بخیز و وڵات ویرانم، وەختێ هەڵبسیم، سەر هەڵدەیم، شوڕش بکەیمن، وڵات ویرانیمن. ئێسە کە خوەی لە ڕوانگەی خوەی ئیجورە حساب کە ک وڵاتەکە ویر و هین بیەسن. ویران بیە لە چە؟ لە نار زاڵم. خو لە ئەسەر زوڵم، لە ئەسەر ئەو وەزیەت لەبار سەردەم خوەیانە وڵاتەکە ویرانە، ئاوەیانی نییە. و یان وەی فکر ئەفکار خوەیان و وەی جهانبینی خوەیان و چە بکەن، ئاوەیانێ وە بکەن. ئێسە کە بتوانێتن کەریم کەسگەلێک تر، هاودڵەکان، بارێتە مەیدان، وەلیانە هاوسەری بکەن و هاوسەری چە بکەن، بەرنامە یا پلان یا هین، هاوگامی دابڕشنن وەرەو هاملی وە. داود نەخەزەو کل جهانم، یە هەم دوارە لێرە، دوارە هاوردێسو لە ئێرە کل جهان کە داود لە ئەو موقعە چە کرد، لە ئێرەکانی تەشبیه بوتن، یانە ئەوەز نەوی وت، یە تەنیا تەشبیه کە داود لەو زەمانە چی، مەسەڵا چەرخەچی جهان بی، چی یارگەلی کە هاودڵ بی، هاوردیان و سپاردیانە دەس پیرمیسی، کە پیرمیسی هین بی، یارشناس بی، کە بتوانێتن هەڵان بسەنگێتن کە یانە چەن مەردە هەلاجن، یا وە قەوڵێ باوەناوس، لە ئاسیاوە بارەکانیان بهەڕن، بزانن شونیان بوتە کو، ئایا ئەسڵەن توانێتن وە یار هەساو لە سەریان کرد و ئێرەکانی بتوانیەت لە سەریان هەساو کریەت، شونیان بوتە کورە، کام مەسئولیەت توانێت بێریەتە پێیان. توانایی و ئەسڵا زەرفیەت و هین کام پوست دێرن، کام مەنسەب دێرن. داود نەخەزەو کل جهانم، کە هەر جوور داود هامەش هەر ئەو جورێ کە لەبانیش خوەی وە شاباز حساو کریان و مەعنیەکانیان وەگەرد یەکە تیتوە کە بتوانێتن وە شەهامەتوە بگەردتن وە شوون شکارە، شکار داناوەیلێگ تر. وڵات شیویای زەرب پەیکانم. خۆ وڵات شیویای، لەورە وڵات ویرانم، لێرە وڵات شیویای زەرب پەیکانم، کە یە چشتێلی لەلی کەفتێس، ناتمامە ئینە، کە مەنزوری وەسە زەرب پەیکان. پەیکان لە ئەدەبیات دەفتەری مەنزوری ئەوسە کە ئنسان دیدگایگ داشت و کەمانە دیدگایی داشت و کە بتوانێ پەیکانە پێ، پەیکانە ئستدلالی لەلی وە دەر بکەی، روی وە هەدەفێگ، روی وە ئنسانەیلێگ تر کە بتوانێ، لە کەڵامەکان تەشبیه کەن کە تینوی بخەیتن بارێت وێ ڕا بان کانیە، کە یەی لەبانێ کوڵ گردگەسن کە بتوانێ من، با تو، مینێ ئاو لە پەی ئەوە بوت ئاو فرەتری بخوەی تا وەختە سێراو بوتن. کە لێرە تەشبیه کە ڕاو کە ئی شەخس دانا بتوانێتن قسەکانی جوریگ تەحویل بێتن لە وەگەرد تەرەف وەرە، جوریگ بەیانێ بکە، جوریگ تەشریح بکە، جوریگ زەڵاڵ بوی قسەێ کە بتوانێت تەرەف بکیشتە خوەی وە هین ئەو بوتن، مایل بوتن ڕا ژنەفتن کل دیدگاگە ئەڕا باروەر بیین خوەی ئامادەگی پیا بکەێتن، مەیل پیا بکەێتن. ئێسە کە داود نەخەزەو کل جهانم و وڵات شیویا زەربە پەیکانم. کەریم چوین شاباز هەر نە دەوانم، شکەستە قاپی قەڵای شەوانم. دوارە لێرە کەریم چوین شاباز ها لە پێش چەکە، ها لە دەوانە کە هاوفکرگەل خوەی، داناوەیل کورد جەم بکەێت و دەور خوەی و شکەستە قاپی قەڵای شەوانم. یەکە هەم دوارە باس لەوە دەێتن کە ئەمنیەت نییە، قەڵای شەو مەنزور لە وڵاتە، وڵات ویرانە، وڵات لەورە شیویا، یەک لێرە قەڵای شەوان مەنزور ئەمنیەت و ئاسایش و ژیانێکی شیاو یا شایستەی ئنسانە کە بێ دەر و پەیکەرە، قاپی نەیرێت، هەر کەس تێت و توانێت باێت و بچوت و ئەسڵا هیچ قاعدە و قانونێک ئی وڵاتە نەیرێت. قەڵایگ نییە ئایم لەتێ پەنا بگرێت. تەشبیه نالەباری وەزیەت سەردەم خوەیە. ئی هەشت خشتە نازانم، ئیسە لە هین، ئەو خشتەکان، لە ئەو بەنەکان دەرکەفێ. یە گەوهەر، یە دوکانە، یانە قسە یە دوریش نییە. ئیسە بەن دووسە بیامەیی: هام نە خانەی خەم. ئی بەنە وەداخەوە دەسکاری کریاسن، دو خشتەێ وە دڵنیاییەوە دەسهەڵوەسە، کە من دووارە ئەرزتان کەم کام خشتەکانە، وە نیم خشتیچ لە ئاخرەوە، ئینە ئەویچ هەر دەسهەڵوەسە. دووسە لێرە هام نە خانەی خەم. یە خەیلی وەختە، خەیلی وەختە هام نە خانەی خەم. لەیریچە خانەی خەم هەر ئەو تەوسیف کەریم خەلیلەسە کە مەنزور چە؟ وەزیەت و شرایەتێکە کە لە تی گیر کردنە. هام نە خانەی خەم، یانێ هامە پەژارەی ئی چە، فرە وەختە هام لە پەژارەی ئی شرایەتە، ئی وەزیەتە کە لە ناوی گیر کردیمە. نە پەشیوی حاڵ شەوقم بیەن کەم. نە سوو تا ئیوار گریانم هانە دەم. ئی گریانم هانە دەمە ئڕا کەس دانا ناشیەتن. یە ئەوەزێ کردنەسن، چونکە هەر ئەو جورێ کە لە بان کەریم خەلیل ئشارە وە پێ کردوی، یا بووتە جفتکەر، جوتیار ئی شەخس دانا، یا یەک جور شێش جوت موبارزە کەیتن. ناتتن دانیشتن لە کونجیک بگیرێتن. دە نەتیجە یە، هینا، ئی گریانم دروس نییە لە ئێرە، ئی نیم خشت دەسکاری بیەسن. نە پەشیوی حاڵ، حاڵم پەشیوە ئڕا ئی وەزیەتە، ئی شرایەتە، شەوق زندگی، شەوق وەستڵا هینم نەماوەسن، کەم بیەسن، دڵخوەشی وە ئی دنیا، وە ئی تەقەیر ئی شرایەتە تەقریبەن، یا یەک تەحمل ئی زندگیە. چون یە هەدەف ئەوەسە کە بتوانی چە بکەیتن، هیز بگرێتن. و یەسە کە لە پەشیوی، لە ئەسەر ئەو شرایەت نالەبارە، ناخوەشە، ئەو زوڵم سەردەمە چەس؟ شەوقێک نەماوەسن، یعنی تەحملی نەماوەس. وەنەم بیەن بار جەور بیسامان. ئێسە هەر ئەو ئحساس مەسئولیەتە کە جەور بیسامان بیسە بارێ. ئحساس مەسئولیەت کەی. وەنەم بیەن بار جەور بیسامان. مەکیشم سزای دەرد روی زامان، یعنی زام ئحساس مەسئولیەتە، کە ئحساس مەسئولیەت نسبەت وە شەرایەت نالەبارە، نسبەت وە زندگی نائنسانی ئەو زەمانە، زوڵم زاڵمەیل چە بکەێ و تەشبیه کەێتە هینە دەرد زام. مەکیشم سزای دەرد روی زامان. بعد خشت چوار لەیرە دەسهەڵوەسە، خشت چوار نویسا: ئاقام دەخیل دەسم وە دامان، مەگەر ئاهێ من وە تو نیاوان. یعنی ئاقا مەنزوور یەسە کە ئی شەخسیەتەیلە وە نازناو دەوریش، وەستڵا دەوریش سەی براکە یا لە 40 تەنێ سەی براکە، کە لێرە مەنزوور یە بوتە کە ئاغا مەنزوور سەی براکە بوتن. ئاغا دەخیلم دەسم وە دامان، مەگەر ئاهێ من وە تو نیاوان، یعنی تو ناژنەفیت کەم ئاهێ من، کە مەنزوور ئەوەسە کە بتوانێتن ئاغا کومەکی بکەی روحی لە جەسەد دەربچوتن. نادەم لە ئەو ئەدەبیات تەسەوفیە یا سوفیگەریە یا دەرویشیە. ئەسە کە ئی خشتە وە دڵنیاییەوە وەگەرد ئەو خشتەکان ترە هاوەزن نییە و پەیامیگ نەیرێتن، یە قەرز پەیامیگ دەوریشانە کە هەدەف جەعل بی، هەدەف ئەو کەسە کە یە جەعل کردگە، دەسهەڵوەس کردگە. خشت پەنج، زوڵم زوورداران، یەسە هەر وەکێک لە خزمەتان ئەرز کردم کە کەریم لە زوڵم قسە کەیتن، یە دووسە بیامەی لە زوڵم قسە کرد. زوڵم زوورداران دوکانم بەستەن، سەرم پیچیدەی چەند دام دەستەن. ئی نیم خشتیشە وەداخەوە ئەوەز کریاسن، توزێ مانیەکەی گۆنگ کردگەسن یا ناڕوشن کردگە. یەسە زوڵم زوورداران دوکانم بەستەن. یعنی زوڵم زووردارگەل ئەو سەردەمە دوکان گەوهەر، دوکان تجارەت گەوهەر دووسە بەساگەس. وەستڵا مەجاڵ ئەوە نەیرن کە ئازادانە وەگەرد کومەڵگای قسە و باس خوەیان بکەن، نەزەرات خوەیان ئەڕا کومەڵگا بیشن. یەسە ئەو گەوهەرە بخەنە بازار مەیدان یاری و بدێ و بسان پێ بکەن. زوڵم زوورداران دوکانم بەستن، سەرم پیچیدە چەن دام نە دەستن. خو ئیە، سەرم، وەستڵا ئی ئەفکارە لە سەرم پیچیەتن، درسە لەی چوارچیوە مەعنێ دێتن، وەی شیوە مەعنێ نایەتن. ئەڵبەتە سەرم پیچیدە چەن دام نە دەستن، مەنزوور ئەوەسە ک چەن تەرح ها وە دەسم، وە دام بیشتر ئینە، مەنزوور تەرح و بەرنامە و تەدبیر و یانە لە ئەدەبیات کڵامیە مەعنێ دێتن ک سەرم وەی ئەفکار و مەشغوڵە، یانە دەقدەقەی منن و بەرنامەیلێگ ها لە دەسم وە. ک لێرە مەنزوور ئەوەسە ک هەرچەن زوڵم زووردار، خەفەقان زەمانە دوکانەکەی بەس، ناتوانێتن لە مەیدان یاریە گەوهەرەکانی بێتە، بدوبستانە پێ بکە، خەرید فروشە پێ بکە وەگەرد دانا کاڵاشناسگەلێگ تر، وەگەرد گەوهەرشناسگەلێگ تر. ئێسە ک لە ماس خوەی مەنگەس، یانە پیچی دێتن و بەرنامەیلێگ ها لە دەسێ وە ک بتوانێتن. چەن دامم دەستەن، یا نە دەستەن، یا چی، یە هینێگ، حرف ئضافەیگ بایەد داشتوتن. ئەرە جێگ لە خزمەتان ئەرز کردم، لەی چوارچیوە مەعنێ دێتن ک هەم هاودەنگ بوتن، هاومەعنا بوود وەگەرد باقی خشتەکان وە کل بەنەکە. دوکانم ماتەڵ پڕ نە گەوهەرن، دوارە یە هەر وە تکرار مهین وەکەی، هەرە ئەو مەنزوورەسە، منتای وە ئەدەبیاتێگ تر. دوکانم ماتەڵ پڕ نە گەوهەرن، دوید هەناسەم نە قەیس بەدتەرن. خۆ ئێسە دوکانم، من گەوهەر دیرم. ئی دوکان منە ک ماتەڵ مەنگە، ئی دوکان منە لە ژێر زوڵم زوورداریەیل بەسیا، پڕی گەوهەرە، پڕی گەوهەرێکە ک بتوانێتن بدوبستان بکەی وەگەرد گەوهەردارگەلێگ ترە، وەگەرد گەوهەرناسگەلێگ ترە، وەگەرد کاڵاشناسگەلێگ ترە، خاوەن کاڵاگەلێگ ترە. دوید هەناسەم نە قەیس بەتەرەن. یەسە ک هەم دوارە لێرە تری توێ ڕا تەنیایی خوەی ک لە تەنیا، لە یەکی مەجاڵ ئیە نەیرێتن، دوید هەناسەی چ جوور قەیس، مەنزوری ئەو داستانە، هینێگ ترە، نازناوێگ ترە ڕا، یا یەک ناو ئەسڵی مەجنونە، ک مەجنون و لەیلی لە ئەدەبیات، وەسڵا لە بەیانات و ڕوایات وانە، وە ئنوان عاشق و معشوق لە دی هین کەن، ک یە لێرە تەشبیه ک خوەی ک لە عشق ئی وەسڵا یەی کە بتوانێت تەغییر تەحوڵ وە وجود بارێ، بتوانێتن ئی کاڵاگەلی، گەوهەرگەلیە نایلن بێتە، وەکو عاشق بێتە مەعشوقەل گەوهەر، بێتە خوازیارەل گەوهەر، دوید هەناسەم لە قەیس کە نەتوانستگەس وە لەیلی بڕەسێتن، هینە، خراوترە، یانێ ئەو ئارەزوو خوەیە تەشبیه کەێتن، ئەو مەیل خوەیە، ئەو خواست خوەیە تەشبیه کەێتن وەی وە رابطەی بەین قەیس و لەیلی کە، یا مەجنوون و لەیلی، ئەو رابطەی کە یەی بایەتەکانە وەکو کەسێک گەوهەردار، دوکاندار، تاجر، کە دوکان دیرێتن کە بتوانێتن خەریدار پەیا بکەێتن. خشت 9، ئاخرین خشت دارە، جێگ لە خزمەتان ئەرز کردم، نویساس هیچ هەر ئەو بوونوە، فرە فرە بوەخشن، من وە مل هینە، سێ خشتە هەڵ هین کردم. یە دوکانم ماتەڵ پڕ نە گەوهەرەن، دوید هەناسەم نە قەیس بەتەرەن. بعد خشت 7 دێتن، وە خشت 6 بی. خشت 7 وە داخوە دەس هەڵوەسە. ئاغا وە دیدە، یە هینەکە، خشتەکە: ئاغا وە دیدەی یاران بیخوو، وەختەن فەرقان کەم دڵم بەر بێ و. خو یە هەم دوارە ئاغا مەنزوری کە بڕەسنن کە ئی شەخسە مەنزوری سەی براکەس، یە مەنزور کە بتوانێتن کل بەنەکە ڕوی وە وەسڵا سەی براکە بود و سەی براکەیش وە ئنوان مرشدی، پیری یا یەک چنە هەڵگڕیا هەساو بکریەتن کە خشت 7 دەس هەڵوەسە وە دڵنیاییەو. بعد خشت 8: برارم نەی گیج گریز گریزم. نەی گیج، وەسڵا گریز گریزم، نەی گیج کە بگیر ببەندە، لەی تەحوڵات ئی سەردەمە، لەی وەزیەتە، لەی کە وەسڵا شرایط پڕتەحوڵە، شرایط وەزیەت نابسامانە، وەسڵا بێسوباتە، چە بکەم؟ بەڵکم چوین گوڵ باخ وهار بخێزم. چە بکەم؟ برام نە ئی گیج گوریز گوریزم، لە ئی، ئحتمالاً ئی جوور مەعنیش بێتن ک لەورە نویس ک وەتگەسن سەرم پیچیدە، ک لە ئی وەسڵا چە بکەم و چە نەکەم، وەسڵا وە قەوڵ کوردیەکە سێ و دوو دڵ خوەی کردنە. ئحتمالاً غەیر ئەز تەحوڵات شرایط ئەسر، مەنزوری چ ک دەرونیش بوتن. بەرارم، چون بەرارم لێرە، هەڵبسم، دەربچم لە ئێرە، نەی گیجە گوریز گوریزم، لە ئی بێتەسمیمیە، لەی وەزعیەتە ک چە بایە بکەم، چە بایە نەکەم، بەڵکم چون باخ وهار بخێزم، چون لێرە نیم خشت دویم، ئەهدافی لە حاڵەتێ ک موەفەق بوتن، چە بقومێ، ئیە هەر ئەو هینەسە واسڵا هین دەرونیە، ئەوەی ک من وە واسڵا برونی یا وە جەهان پیرامونی خوەی تەشبیه کردم، ئەوە درست دەرناتتن لێرە. بەرنامە بەرارم، لەی گیج گوریز گوریزم، لەی شەرایەتێ ک دەربچم، تەسمیم بگرم، بکەفمە ڕێ و ئەڕا وەنواوە بردن ئەهداف و ئەفکارەکەی خوەم بکوشیم، بەڵکم شایەد چوین گوڵ باخ وهار بخێزم، چوین گوڵ باخ وهار گەشە بکەم، بوومە جێ چە بوڵبوڵەیل وە خوەی جەزب کە. یەکەم تەشبیه کە گوڵ و بوڵبوڵ کە بتوانێتن وە ئی جەهان بینی خوەی وە جەریانە پیا بکەی، ئەفکار رووشن خوەی جوور ئاو، ئاویانی و گوڵسانە پێ بسەوزنێتن و خوەی جوور گوڵێگ چە بوتن، بوڵبوڵەیل کوومەڵگا بان لە دەورێ جەم بوون و لەزەت بوون لە ئی جەهان بینیە و پەیوەسە پێ بوون ئەڕا ئاویانی پەرەدان و ئاویانی گوڵگەلێک تر. گوڵ باخ وهار بخێزم، بورینیەم و خوەم نیشان بەم، بوی بڕەسێتە ئەترافیان. یانە گشت تەشبیهاتێکی دەفتەریە کە ماناوەیل قویلی دیرێتن. خشت نوو کە نیم خشت، خشت ئاخرە، نیم خشت ئەوەڵێ، میر خانەدان پیر نەرگس چەم، کە درست نییە. پیر نەرگس چەم هەڵا ئەڕا بنیامین بردنەسە کار، ئەڕا باوە یادگار بردنەسە کار. هین ئینی کردگە میر خانەدانیش، خانەدان ئەسڵەن مەعنەیگ نێرێتن لێرە، یەی لێرە لە گەوهەر و گەنج و زوڵم زەمانە و راهەڵ و بەرنامە و ئەفکار خوەی قسە کەسە، میر خانەدان هیچ مەعنەیگ لە ئی بەنە پڕ وە ناکەێدن. یە دووسە واتەن پەنا برد وە جەم. ئیە ئەیرەکانی لێرە، هەرەجەک لە خزمەتان نیم خشت ئەوەڵ میر خانەدان پیر نەرگس چەم، یە وە دڵنیایی وە دەس هەڵوەسە. نیم خشت دوێمێ، یە دووسە واتەن پەنا برد وە جەم. لێرە ئێ جەم مەنزوری وەسڵا جەم نەزر و نیاز بوتن، وەسڵا دەسکاری بوت ک درست نییە ک لێرە پەنا وە جەم ناوەیتن دووسە ئەڕا یە ک بلاڵکێت وە ئەڵاج، چون ئەو لەورە خەریکە ویشێ بارم بەرارم دەر بچم لە ئی بێ تەسمیم خوەیە، بەڵکم چوین گوڵ باخ وهار بخێزم. خو خوەی لێرە وە ئەنوان کەسێ ک ئەکتیڤ، کەسێ ک زانێ توای چە بکەێتن، لە بانتریش نویساس ک چەن دام ها دەس و چەن تەر، چەن ڕێ هەڵ شک بێتن، فکر لە چەن ڕاهەڵ کردێسن، چەن ڕێواز ک بتوانێتن ئی ئەفکارێ بوێتن واوە، کەسگەلیگ تر هاو فکر خوەی هین ک یا وە تو وە قسەکە خوەی دوکانەکەی فروش گەوهەریەل، دوکانەکەی جوور تاجر بخەیتە گڕ، بازاڕ ئەڕای پیا بکەی. دەر نەتیجە دی پەنا وە جەم وە ئەنوان لاڵە و ئامان کردن ناوە. بەڵکە لێرە پەنا وە جەم بردن یەسە کە بتوانێتن یە مدیریەت شەورایی ڕاهەڵ وەزیەتەکە بزانێتن. یەسە کە یە دووسە واتەن پەنا برد وە جەم، کە ئی دووسە ڕاهەڵێ کە دووسە وە پێ ڕەسی چە بکەێتن، پەنا بوێتە ڕا جەم کە بتوانێتن وە مدیریەتێکی شەورایی مەردمەکە ڕاهنمایی یا ڕەهبەری بکەن، مدیریەت بکەن کە ڕا خڵاس بینیان و ئەڕا باخ وەهارە کردن کومەڵگا. بەن سێ، یا یەک، سویمین کەسایەتی، سویمین تاجر گەوهەر لە ئێرە رەزا کرنیە، ک وە ناو یاران مرادی یا مرایگ، هەدەفێگ، ئەو سەربەنەکەیە. یاران مرایگ یا مرادی نویسا هینەی وا کردنە. یەک شەو چیم ئەو جەمە یاران مرادی. ئەلبەتە ئی هینێ کردنەسە جوقەی یاران، کە ئێرەکانی جوقەی یاران بوتن، بایە سەربەنەکەشی جوقەی، ئەلبەتە بەخشن، جوقەی مرادی کردنەسە ئاخر بەن، یەک کە ئەر وی جورە جوقەی مرادی بوت، بایەت ئەو سەربەنەکەشی جوقەی مرادی بوتن. وەلی خو چون سەربەنەکە یاران مرادی، بایەت ئی تەرکیب ئاخریشە یاران مرادی بوت. حالا «یەک شەو شیم نە جەم یاران مرادی». خو یاران مرادی لێرە بتوانێت یەک شەو شیم ئەو جەم یاران. خو لێرە وە شوون هین سەرەڕای ئەوەی کە دەستکاریش کریا و مینەکە پەیامەکەی مشەخەس. یە شەو شیم، فکر لە جەم یاران کردم وە. ئەڕا حاسڵ بین مرای، ئەڕا ئەهداف کە فکر لەوە کردم کە بتوانیمن جەم بخەیمنە ڕێ و دەسەجەمی و شەورایی ڕاهەڵ بینیمن و هامسەری. یەک شەو شیم ئەو جەم یاران. مرادیان ناخونجتن، تەغییرێگ دانەس، وەلی خو لەی چوارچیوە مەعنی، پەیام گرێتە خوەی. «ئەو سەیر قوقوی قەدیم سەیادی»، ئەلبەتە یانە هەر جێگ لە خزمەتان عەرز کردم، ئی کەلەمەیل فارسی وە کردنەسن، «ئەو سەیر قوقوی قەدیم سەیادی» نویسانەسن. سەیا یا سەیاد کوردیترە، مەعنی شیرنترێگ دێتن. «ئەو سەیر قوقوی قەدیم سەیادی، سەیاد دەس نەدام دڵ وە دڵشادی.» خو، چیمە سەیر لەو جەما ئەڕا چە بکەم کە دەنگ، سەیر لێرە کەمێک، چون قوقو دەنگ تەنیایی کەسێک تریش جوور خوەی کە بتوانێتن وەی یەک بگرن، دەر نەتیجە سەیرەکە لێرە ناڕەسنتن، شنەفتن بیشتر، کەلەمەی کە بوو مەعنی شنەفتن بوو. قەدیم سەیادێک، سەیادێک کە چە کردن، با تەجربە، یا یەک قەدیم سەیاد، سەیادێکە کە تەجربە دێرێ، لە دەمێکە خەریک چەس؟ سەیادیە، خەریک ئەوی چەس؟ شکار داناوە سەردەم خوەیە. خو چە بکە لە ئەو جەمە؟ «ئەو سەیر قوقوی قەدیم سەیادی» کە بژنەفتن ئەو قەدیم سەیادی چە دێری بیشتن؟ «سەیاد دەس نەدام دڵ وە دڵشادی.» خو سەیادێ کە بەرنامە دێرێتن. هەر ئەو جورێ کە لە بانیچ لە ئی دامە هین کردوی، چەن دام نە دەسەن دووسە بیامەیی، ئەدەبیاتە وەگەرد یەکە تیەن و ئی ئەدەبیاتە خوەیان خاس، وە مەعنی خاس ئی مەفاهیمە بردنەسە کار. خو سەیادێگ دەس نەدام، یانێ تەرحەیلێگ دێرێ، بەرنامەیلێگ ها دەسێ وە، ڕاهەڵگەلێگ ها دەسێ وە، بەدیلێگ ئەڕا نزام سەردەم ها دەسێ وە، چەکە دڵ وە دڵشاد، یانێ کە هاودڵە، توانیتن وەگەردیە کار تیمی کرد، وەگەردی یەک گرت، شەم و پەروانە درس کرد. دڵت وە دڵی شاد بوود، وە یەک وە نزیک بوود. «هوگە نە مەیدان رەتبازان نە ڕاو، شەلاخ جمشت گاویار دا نە گاو.» خو «هوگە نە مەیدان رەتبازان نە ڕاو»، هوگە کەسەیلی کە خەریک جفتیارین، خەریک هوکردن، بەس هەتیار هاتگەس لە کەڵامەیل سەردەم، سەدەی 7م و 8ما. ئەڕا بنیامین هەتیار کە گاوی مەناڵن و یا مەشاخن و لە بازێ کەڵام بردێسێ کار. یەسە کە هەر ئەو مەعنی هینی چەسە کە مەعنی گاو، شێر نە مەیدان کە لێرە کەسێک بوتن کە خەریک جفت کردنە، بەزر دانایی بود لە کومەڵگا، رەتبازان لە نە ڕاو و کەسەیلێکی شوونبەر، کەسەیلێک کە چە بکەن، نە ڕاو بن، سەیادگەلێک لە ڕاو داناگەلێک تر بن. بڕێک مەسەڵەن تەقسیم کار لێرە کە تەشبیه کردن کە مەجموعەیگ کە خوەی تەنیا نییە، مەجموعەیگ لەو جەمە، کەسەیلێگ لەو جەمە خەریکن دانایی، بەزر دانایی کاڵن دە ناو مەغز ئەندامەیل کومەڵگا، دە ناو مەردم، و بڕێکیچ چە؟ خەریکە مەئموریەت کردن و شوونە، چوتە ڕا کومەڵگاگەلێگ تر وەگەرد داناوەیل ترە قسە بکەتن و بتوانێتن ڕاویان بکەتن یا شکاریان بکەتن. ڕاو لە مەعنی کوردی کە ڕاوکردن مەعنی شکارکردن یا سەیدکردن. «شەلاخ جمشت گاویار دا نە گاو.» خو شەلاخ جمشت یەعنی بەسرا، چە بیشم، کە شروع یا هێز جمشت پیا کردن گاویار هەیە لێرێ مەنزوری هەر ئەو جفتیارەسە کە دانە گاو، کە حەرەکەت دا گاوەکە ئەرا جفت کردنەکە. خو شەلاخ جمشت، شەلاخ سەرهەڵدان یا دەسپێک سەرهەڵدان شوڕش، عەرز ئەندام کردن چەکت، گاویار دانە گاو. یەعنی، شروع جمشت فکری ئەو دەورانە، گاویار کەسێ کە مەسەڵەن لە ئی زەمان ئیانە ئەو مەسئولیەت پیر بنیامینە داشتوود، یەی حەرەکەتەکە هەڵخزانێسن کە ئەو قەدیم، مەنزوری هەر ئەو قەدیم سەیادەسە کە شەلاخ جمشت گاویار دانە گاو، کە شەلاخ جمشت ئەو گاویارە، ئی جوڵانەوە، ئەو جمشت ئەو سەردەمە خستێسە ڕێ، چێسە ڕا لای کە بزانێتن قوقوی ئەو قەدیم سەیادە چەسن، دەنگیچ، قسەی چەس، چە ئویشتن. ئیە تەشبیه کە ڕێ یەکگردن داناکان وە ئی شیوە. گاویار قەدیم، گاوەش بردەوە، گاو نەسەر هووگە گوڵ هاوردەوە. خۆ گاویار قەدیم، گاوەش بردەوە، خۆ مەنزور دەوردانە ک جفت کردنە، مەسەڵا بەحسەکە وەردیاوە پێ کردنە، تەشریح کردنە، هینێک دێریتن یە مناسبەت نەوروز لە بەنێکە دێریتن یە ک رەسیە سەدای کەسێک ک، مەسەڵەن شایستەی مقام شاهیە، خوەی تەشبیه کردن ک من، نیم ساعت، دەقیق لە یادم نیە ک نیم ساعت یا چەند، 1 ساعت، فکرم رەسیتن ک بیمە چە، بیمە شکل قەی کوچک، جور شکلێ ک لە قەی کوچک هەڵ بکەنیەت، لە جێ خوەم وشک بیم، روحم وەگەرد دەنگ هاتە پەرواز. یەیش تەشبیه کردن ک چ ئەو هینا، ئەو حاڵەتێکە ک ئەو خەریکە بەحسەکەی مەترەح کرد و، ک یەی قەیر ئەز گوڵ، وەختێ گاو نەسەر هووگە گوڵ هاوردەوە. لە ئی بەحسە قەیر ئەز گوڵ، قەیر ئەز راهحەل، قەیر ئەز ئەوەی ک کومەڵگا بکریەتە وەهارە، هویشتر، مەسەڵا هویشتر نەو. یەعنی قسەکانی قسەی ئەو ئاو زەڵاڵێ بی ک بتوانێتن چە بکە، کومەڵگا وەهاریەوە بکەێتن. یا یەک لە ئەو هینە کەریمە نویساوی جوور وای شماڵ ک وەهار خێزان بکە، یە چە بکەێتن، ئی جەهانبینیانە، ئی ئەفکارانە بتوانێتن کومەڵگا وەهاریەوە بکەێتن ک بتوانێتن ئەندامەیل کومەڵگا جوور بوڵبوڵ ناو گوڵسان زندگی بکەن. خشت پەنج، یاران ئیمجارە، یەیچ هەم دوارە وەداخەوە کەلەمەکان تەقیر کردسن ک مانیەکەی توزی، پەیامەکەی توزی گونگە. یاران ئیمجارەن گاوم هانە گیر. مەندەرەن، شایەت هیچ مەندەن بوتن، مەندەر، نەتوانستم وەکو وشە پەیای بکەم ک مانێ ئینا درسە ئی وشە یا نە. نەبەنە درساخ زەنجیر. یاران ئیمجارە گاوم هانە گیر، مەندەرەن نەبەن درساخ زەنجیر. خو ئیسە من هینم، من گاو من ها لە زەنجیرە، لێرە ها لە گیرە. من لە ئی دەورە و زەمانە ناتوانم. ئەلبەتە ئی خشتەیلە توانێ پەس پیشی بکەفێ نسبەت وە ئەو خشتەیل وەرنگە، یە بایەتەکان یەک کەم لە بانتر بوتن ئی خشتە ک بتوانێتن وە تەرتیب مەنزورەکەی خوەیان بەیان کردوت ک لە ئاخرەوە چە بوتن، ڕاهحەلەکە بەرجەستەوە بوتن. یاران ئیمجارەن گاوم هانە گیر، من لە ئی زەمانە، لە ئی ئیسە، لە ئی وەختە، ناتوانم جفت بکەم، ناتوانم ئبراز نەزەر بکەم، ناتوانم قسەکان خوەم بیشم ئەڕا کومەڵگا. مەندەرەن نەبەن درساخ زەنجیر، یانێ گاوم ها لە چە، زەنجیر، ها لە ئی ژیر زوڵم زاڵمە. هەر ئەو جوورە کە ئەوە، کەریم و دووسەیچ ئشارە وە پێ کردن کانان و ئەدەبیات خوەیان کە ئی شەرایەتەکە مەناسب هین نییە، و ئازادانە قسە بکەیتن و دوکان گەوهەرەکانت واز بکەی و بتوانێتن مەردم بایتن، خەریدە لێ بکەی. خشت شەش وەداخەوە هینا، دەسەڵوەسە و ئحتماڵ دێریتن هینیچ بوتن، وشەکان عەوەز کردن ک مانی ناڕەسنێتن. زەنجیر بنیامین نیلەش یادگار. هەر جێیەک لە خدمەت عەرز کردم ک هوگە وە ئی مەنزور لە، هین نیل، مەنزور لە مەوقەی جفت کردن تێتە کار ک لێرە، وەختێ قسە لە گاو کریەت یا گاویار یا هەیتاری، مەنزور وەسە زراعەت دانایی لە ناو کومەڵگا بکەیتن. لێرە زەنجیر بنیامین ک ناتوانێ بنیامین وە ئستڵا گاو ڕەزا کرنی، بوتە زەنجیر گاو ڕەزا کرنی ک نەیلێتن جفت بکەیتن. یە معنی ناڕەسنێ. بعد نیلەش یادگار، یادگار مەنزور چەس ک نیل بوتن، ک بوتە نیلێ ک ئەو جفتە پێ بکەیتن؟ یەسە ک معنی ناڕەسنێ. یانێ دیارە ک هینە، دیارە مار یەک معنەیەکی دەس هەڵوەسە ڕای بتاشی، دیارە کە دەس هەڵوەسە خود هینەکە. گاویار داودن، گاو ئاوردنە وار. خو لە کوورە هاوردێ وار، لە ئاسمان هاوردێ وار؟ ئێسە کە گاویاریش لێرە خوەی هینە، ئەو سەیاد قەدیمە، لێرە وە گاویار ناسیەت، نە داود. حاڵا ئی سەیاد قەدیمە توانێت مەسەن ئەڵگوی داود بیوت کە لەو موقع چیە مینێ داناوێل وە هاورد، دانای، وە ئستڵا یارشناس دایە پیر بنیامین کە بزانێتن شیاو یاری کردن هەن یا نیەن، توانن یار بن یا ناتوانن. و یەسە کە ئی خشتە دەس هەڵوەسە. خشت هەفت و ئاخرین خشت لە ڕەزا کرنی: ڕەزا پیشڕەوەن، گاویار نە جوشەن. ڕەزا پیشڕەوەن، گاویار نە جوشەن، دەهان گاوەش ئاتەش خروشەن. خو ڕەزا پیشڕەوەن، ڕەزا پیشگامە، پیشڕەوە، گاویار نە جوشەن، گاویاری کە حاڵ جوش، گاویاری کە خەریکە چە بکەێتن، خەریک فعالیەتە، خەریک موبارزەس، خەریکە وە شەهامەت و گەوهەرەکان خوەی خستەسە مەیدان یاری ئەڕا هین بدەوبستان وەگەرد گەوهەردارگەلیگ ترە، کاڵاشناسگەلیگ ترە، کاڵادارگەلیگ ترە. ئێسە ڕەزا پیشڕەوەن، ڕەزا لێرە لە زومرەی پیشڕەوەکانە. گاویار نە جوشەن، گاویاری کە حاڵ جوش، حاڵ جمشت، حاڵ ئەوەی کە تەقالا کردن، موبارزە کردن، هەوڵدان. دەهان گاوەش ئاتەش خروشەن. ئەو هینە، مەسەڵا تەشبیه کەێتن کە ئی گاویە وە بێ ئارام، بێ ئسراحەت وە پێ جفت کەێت، چە کەێتن کە ئاگر لە دەمێ وە دەرچووتن. یعنی مەنزور وەسە کە بێ وچان خەریک هەوڵدانە ئەڕا پیش بردن بەرنامە و ئەفکار و ئەهدافێک خوەی کە لەو جەمە ئەڕا یەک مرایان حاسڵ بوو و ئەهداف خوەیان بڕەسن، چە کەێتن، بێ وچان، بێ ترس هەوڵ دێتن. تەشبیه گاو ئاتەش خروشەن، مەسەن گاوەش ئاتەش خروشەن، وە جێسە کە ئاگر کەێتە پا، کە هین کەێت، دێرێتن ئەو هەوڵ و تەقالاوە چە کەێتن، شوڕش کەێتە پا. ئێسە ئی سێ بەنە، یانە بەنێک نیەن، قسەی کەسێک نیەن کە دەوریش بوت و خەریک زکر و نازانم گوشەنشینی و مرتازبازی و ئیانە بوت. یەک گەوهەرن، دوکان تاجر، تاجرن، دوکانیان ماتەڵ مەنێسە ئی کەسایەتیەگە. دوکان گەوهەریان ماتەڵ مەنێسە کە مینەی شەرایەتێکن کە بتوانن دەری واز بکەن و خەریدارەکان بانە ڕالە. ئیسە هین کردن، وە ئستڵا زەنجیر کردن یانە، هەوە قسەکەی خود ڕەزا کرنی، زەنجیر کیشان شەخسیەت ئیانە لە ژێر ناو دەوریش زوڵمە، زوڵمە لە گوران، زوڵمە لە شەخسیەتگەل دانایی کوردان، زوڵمە لە بەشەریەت. ئی گەوهەرگەلە، نازانم تا کەی بایەتە مشتێک نەفام بان بوونە وە ئستڵا معبر و تەئویلکەر و مفسر ئی گەوهەرگەلە، کە لەو ڕوانگەی تەسەوفی، لەو ڕوانگەی دەوریشی و نازانم هینیە بتوانن تەعبیری بکەن، بفەهمن و وە فەهم خوەیان ڕادیگەران بویشن. ئێسە کە ئومیدوارم کە خانەوادەی حەیدەری بتوانن گەورەیی بکەن، نازانم چی بویشمێ، گەورەیی بکەن، ئحساس مەسئولیەت بکەن و ئاشکرا لە مەردم بتوان ئی شەخسیەتەیلە دی لە بیشتر سیە نەکەن. شەخسیەتەن، دان نەمەڵکنن. یانە یە سەمبوڵن، میراس یە کومەڵگای کوردن. ئی گەوهەرگەلە بایەد لە زانستگاکان، مەدرەسەکان جێ بگرێتن. ناکریەتن وەی جوورە لە ژیر ئی نازناو دەوریشیە ئی زوڵمە لە حەق گشتمان بکریەت. ئومێدوارم ک چەودارگەل، گەورەگەل، بەرجەستەگەل خانەوادە حەیدەری وەرگیری بکەن لە ئی زوڵمە. و من دڵنیام لە ئەوەی ک سەی نەسرەدین حەیدەری و باقی گەورەکانیان ها خەیاڵیان ئی کەڵامەێلە لە کام ماڵە هاوریاسن. ئەو لاخوارەکەی سێگلێ کتاوخانەی ک گوبینو 1855 تا 1858 قسە لەلی کرد ک زیاتر مەعلوم نییە ک وە گشتیان وە زیاتر لە 20 جلد کتاو لەتی بیودیا، یەک هەر کامیان 20 جلد، وەلی خو موتمەئنەن یە حەدسە کورکورانەس گوبینو داسە و کەسەێلیگ جوور تەیمور و جوور ئی شەخسیەتەێلە، کەسایەتیەێلە جوور نەوروز سورانی بدون دەسڕەسی وە گەنجینەێلیگ گەوهەرین نەتوانستنە ئەو جوورە بوونە خوەرە دانایی، بوونە خوەرە فەلسەفە. ئێسە کە ئتمینان دێرم گەورەێل خانەوادەێ بنەماڵەێ حەیدەری و باقی بنەماڵەکان هەفتوانەیی، گەورەێلیان لە نەزەر سن ساڵ و هەم لە نەزەر مەقام ئجتماعی کومەڵایەتی، زانن یانە لە کوورە جەم بینە، لە کوورە هاوردنەسان و چ کەسەێلیگ لە سەر ئیانە شەلاق خواردون تا وەختێگ لە چنیان دەریان هاوردون. نازانم هەڵا وەزیەت و ئەسڵا ویر و هوش سەی نەسرەدین لە چ وەزیەتێکە، وەلی ئتمینان دێرم کە ئەو گەورە ها یاد یانە لە کووروە هاتنەسن، چون لە زەمان سەی شەمزینە، لە وەخت مردن سەی شەمزینە، تا 12، 13 ساڵێ بیەس و حافزە توانێ چشتێ وە یادێ بوتنێ و ئەسڵا سروشت گیرودەێ نەکردوتن و ویر و هوشێ و روشنایی خوەی ماوتن و کارکرد خوەی ماو. ئێسە ئومێدوارم، وەربگیریەت لە ئی لەتمەێلێ کە لە هویەت ئیمە دریاسن، لە ناسنامەی کورد ئیمە و لەو ڕێچوە لە ناسنامەی کورد دریا. ئی کەسایەتیەێلە بایەتەکانی لە ئی زەنجیرگەلی کە دەوریش و نازانم ئەهل عرفان و ئەهل تەسەوف ئەڕایان هین کە تەنینەس، لە ئی هینەێلە خەڵاسیان بکریەتن وە مەسئولیەت خود خوەیان. چون بایەتەکانی جوبران بکەن ناپاکیەێل، ناجووریەێل خوەیان و پیشێنیانیان. گشتمان توانیمن لەلیوە سوودمەند بیمن ک بتوانیتن ئی ئەدەبیاتە، ئی ئاسارە هەر کامێ وە لە جی خوەی بتوانیتن وە قەوڵەکەی نەوروز سورانی سەرافی بکریەت و گەوهەرەکانێ دەرباێریەت و بنریەتە ئختیار کومەڵگا. و بتوانیم گشتمان وە ئتماد وە نەفس، مەخسوسەن نەسڵەیل جوان، لە ئی گەورەیی لە ئتماد وە نەفس ئەڕا گەورە بین، ئەڕا شکوفا بین، ئەڕا هین، جوور باخ، وە قەوڵەکەی هین دووسە جوور گوڵ باخ وەرەوشیان، خیزیان، سەوز بیین ک بتوانیتن ئیانە بوتە مایەی ڕشدیان، ڕشد مەعنەویان، ڕشد فکریان، ڕشد کومەڵایەتیان، و لە کوریچە کومەڵگاکان وەهاری وە بوتن، گوڵسانی وە بوتن. ئومیدوارم کە ئەزیزگەل بنەماڵەی حەیدەری کە ئی شەخسیەتە نازانم دو سەدە، سێ سەدە کیشانەسە ژێر ئنحسار مەرگ خوەیان ئی گەنجینەیلە خستنەسە ژێر خوەڵەپوتی بڕێگ دەوریش، نازانم دەوریش مەئاب بوە کە لە دیدەدارگەل وە هینیان کردە، شاراوە مەننە. ئومیدوارم کە مەسئولیەت داشتون، مەسئولیەت پەزیری داشتون و گەورەیی بکەن لە حەق خوەیان، لە حەق کومەڵگا. توانن وەر ئی ئایەمگەل دەوریانە، ئایەمگەل نەفامێ کە دەوری سەی براکە، نازانم دەوری 40 تەن و فڵان و یانە دێرن، ئی شەخسیەتگەلە لە شەخسیەت خوەیان داماڵ کنن، وەرگیری بکەن. دینداری هیچ کەن توانن. ئەهل حەق ناو خراوێگ نیە، لە ژێر ناو ئەهل حەق و لە بنەماڵەی خوەی قسەیل کە ئتمینان دێرن هین باوک و باوەگەورەنە، لەوانە ڕەخوانە ڕەمە چوارچوەی باوەڕەیل دینیان هین بکەن، تەعریف بکەن، دامەرزنن. وەلی کارە وە ئی شەخسیەتەیل گورانە نیاشتون کە ئیمە بتوانیمن بکەیمنە دوارە بازسازی هویەت گشتمان و خود هەفتوانەیەکان. وەلی لەی حاڵەتێکە کە ئیانە وەکو خاون، وەکو ئنحسارگەر، خاون ئی گەنجینەیلە، ئی کەڵامەیلە یاری، شێخ ئەمیر و نەوروز و تەیموورە هین کەن، خوەیان زانن. و تا دویەکە کە ئیمە نەقدیان وە کردیم، نامە لە پشت نامە کە کەس حەق نەری وە چاپ بڕەسنە فڵان و یانە. دی هین بکەن، ئەو ئنحسارە بشکنن، خوەیان ئحساس مەسئولیەت بکەن کە وە نەف گشتمانە. ئارەزوو ڕووژ و ڕووژگار خوەش ئەڕا گشت لایگ دێرم.